Oda di buha, ta dal ngara ni Mauri Yehu. Raga balo alde kata acara pamaring ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa watarangi ya na pulu ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, mapamalangu gina ngaramu bamu dutu daki mata murukuma. Taparama ma haingladu haingladu. Tarahi na ya, mabuhangu bama rangu ya na pulungu. Tulu gama, ka mapeko pangada wainya, ka mapahalaku ya ta murukuma. Ta dal ngara ni Mauri Yehu maulaku ya na habayamu. Amin. Oda di buha na pulung na parang da tarahi na ya, wal na tarenungan wasiya, na judulna, Pamalangunya Mauri ta dalu li pa-wai. Napaitada ta Masmur 98 na bajer 4 na mawina na limuna. Pamalangu duma ni Mauri bulu dawan na pinutana. Pamalangu ya Mauri waingu du. Oda di buha ainya hatau na paina, na mabuhang ban manyang. Awalung ban kidi babaru, bana rama, na buhang bana putar ludu, bana pakiru, bana manyang. Batalanga tamutur yala keka, na buhang yala bana putar ludu, bana manyang. Na dang na madamana, bana buhang pa manyang. Na kurumana na hawangaru, bana putar ludu, yak bana manyang. Na hawangar na ngorana, na pakir yalang na ati na bana manyang. Tada ne na hawangar na muruku na tahaga ni Mauri. Na pemasmur na parang da tarahi na ya, na pau yala da tuta, bata manyang ni duma ni Mauri. Na mahabat padowi ya, na makalungu ta muruku. Talangana da tahakahimana, na ai na panamu ni Mauri ta muruku. Talangana tapadowi ya, na madama padeni. Padahal walung bata kidi babaru, tabiha bal bata hanga, tada ne na paai na panamu ni Mauri. Bula na nau, tuta, has ba pamalangu ya Mauri ta muruku. Taka napkal ita da oda di buha, napkal padowi da. Tawala babaru biha bali da ta ihili ni Mauri. Da ta ihili mana na paai na panamu ni Mauri. Da ta pamalangu ni Mauri ta muruku da. Kahula de bata harang. Da yemek bata manyang ni habayang. Biha yala bata bulan. Taka ladang ya na pahaga da. Ladang ya na parama da. Hengla, hengla. Bawai kanyaka na kalua da tuta. Da tamukang. Iya kata nauka naka, mai de kata wainya na kalua bakul, walung ti Mauri, kana dutu daki da, ta muruku da. Oda di buha, na pulung ni Mauri tarahi na ya, panamu na da, kata pe pamalangu ya Mauri ta muruku da. Kata ulak ya na lalu na mabuangu, bata pamalangu ya Mauri. Kata patakanya na ati de na makeri ya na huru na pata ni Mauri. Dang na muruku da kan dadi hawaila. Duman na to dang. To dadi dang. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, mo ita game na halaku ma na muruku. Talanga na manamu, mapahalaku ya na pabuha pamodan. Taka talanga yala na mapadowi ya na madama padeni. O Mauri namu ki ma, na pulungumu, na hilpa ita game ya, na makalungu mampadowi ya ta muruku. Ka mapepahalaku ya na muruku wainya na pata na makalungu, na pata na mapamalangu. Ka mapaki ya na lama na mabuhang pamanyai. Ka mapatakanya na huru na pata na mapamalangu gina ngaramu. Amin. Oda di buha di nawa na kena renungan na paranga tarahi na ya, nam ya, subscribe, bariya, toli danga.